Bunã dzua, vruts armãnj! Escu Andrei Geavela, dit Pipera. Antsãrts, fui protlu la Njica Lãndurushi. Mi hãrsii multu cã fui alept di tuts cilimeanjlji cari cãntarã, giucarã shi dzãsirã poezii armãneshti. Ghini cã him di njits zburãts ãn casã pi limba noastrã, ashi nu u s-chiarã vãrãoarã. Dapoia, ma lishor easti s-nvitsãm shi alti limbi xeani. La Njica Lãndurushi, dzãsh un pirmit pi cari u shteam di la Florin Piersic, La iatru. Nu u dzãc adzã, cãftats pi Facebook, tora tuts au, shi cilimeanjlji shi aushi. Nu nã mai urdinãm ca ma ninti. Tora tuti li videm shi li spunem aco. Alinãm caduri, nã dzãtsem trã multsã anj, s-ti nchirdãseshti, nalili tuti. Shtits cum nji dzãtsea a njia papu cãndu videa cã stau pi Facebook? Lai, ficiuric, Facebook-ul aestu pi cari stai tini tora, shtii cum easti? Un cur dãzvãlit. Cu iertari s-hibã, ama dacã ashi nji dzãsi papu, ashi vã dzãc shi mini avau. Lu shtits pi papu Toma Babu dit Custantsa? Shi el ari Facebook. Totna mi mutrescu la shacãili shi pirmitili a lui armãneshti. Li dzãtsi cu gust. Ãlj ari hari shi cãndu da check-in, adicã da di hãbari pi iu alagã. Dacã vã dzãc cã fatsi selfie, sau cum ãlj dzãc fãrshirotslji, mini gol tu cadur. Hai s-fac shi mini un cadur, s-u alin pi murlu a meu. Ma ghini cu voi. Hai, arãdets! Mini, tini sh-hoara tutã. E, ma nu di Facebook va zburãscu mini adzã, ma di Coli. E ghini limba s-u tsãnem shi adetsli, ma e ghini s-nvitsãm shi xeani. Agiutã. E, di-aist Coli nu s-alichea tsiva. Ia di avdzãts. Un armãn, pi numi Coli, nu shtiu cãtã minti avea, s-dusi n Poli, ta s-amintã shi el tsiva. Nu-lj fãtsea mintea, dealihea. Lu shtea tuts dit atsea hoarã, ama, ma s-lu agiutã tihea, poati shi el tsiva s-adarã. Cãndu s-turã tu a lui hoarã, tutã lumea putea s-veadã cã nvitsã mash dauã zboarã, cum dzãc elj la pãnea caldã. Pi la tuts lo ta s-alavdã shi s-primna ca vãr birbec, mash el shtia cã pãnea caldã, turtsãlj dzãc sıcak ekmek. Lu ntribã un pishicai, shtea el mintea cãtã-lj fatsi: „Cole, spuni, bre sivdai, cum dzãc elj la pãnea aratsi?” Coli iara vru s-alavdã, fãrã multu s-mindueascã: „E, elj mãcã pãnea caldã, nu u alasã s-arãtseascã.” Lãi, ficiuric, zburãsh multi, lj-u loash mintea la lumi, hai ma shcurti, cã vor shi altsã ca s-cãntã.